Voisun hi tarik ni 25, June kum 2025 a ni a. A hmasa takin Inbun Records YouTube channel-a inthokin chibai ka hung buk cheu ni sien la. Hi voisun chu hun remchang tak hmuin hi Pu Lalmalsawm Zote, Pu Mala Zote, ama hi cancer natna leia inenkol zing. Zanu thla inthok khan cancer natna leiin chuop tieng pang cancer natna leiin nasa takin an inenkol a. Chemotherapy hai khom an lak a. Pamal, voi iengzam tam in lak chemo? Chemo voi hni. Aw, chemo khom hi voi hni an lo lak ta a. Kei khom kha hma chemo a voi khat, voi hni an lak lai khan ka hang en a. A taksa kha khom a chau hrat khop el a. A hmel khom a thla dik dik niin ka zuk hriet a. Chu ama khomin a hril dan chun mi khom an hril a. A voi thumna hi chu ka hauphur an ta. A voi thumna ka lak chun ka thipui el ding a ni tia ama ma hril hi le ni a. Chuleiin chun homeopathic doctor an pan ta lem a, a voi thumna chemotherapy la ta loin. Chuleiin chun homeopathic doctor an pan inthok chun hi ni sawt naw te sung hin a taksa hmel put hai khom nasa takin hung danglam hratin a ṭha a nih ti hi mi tam tak khomin an hril a, kei khom a hmuna ngei hin hang fe reng reng ka ti, iengtin am a um dan hai chu tiin hi ka hang fe ta pei. Pamala khom hi a lo hrat khop el a, hun remchang taka mi lo siem pek a, hi a chunga lawmthu zuk hril ni sien la, le zuk ti inla Pamal, iengtik kami i nat ṭanna tak kha, iengtik vel am a nih? Nikum November thla nat ṭan a na maw, nat lem chu. Aw. Ana chu hienga cancer tiin ring loin, inentir lo maw. Aw. Nasawkna hai ka fak ring ta. Aw. Ana chu a tawpa khan maw. Zan ka hung in thei ta naw a. Bu hung fak thei ta naw a. Khan ka beidong a, doctor ka pan chauh a. Aw. Kha khan doctor ka pan khan January thla a pan ka na. Aw, a ni ngei chu ti chu. Khan ka hriet dawk chauh kei ni. Ama khoma zuk hril tang chun nikum November thla hai lai kha. Hienga dam naw ser ser a lo um zing ta a nih a. Chuong chun doctor khom la rawn hran chuong loin damdawi kha an ni ring thu dam in ti le natna sawkna hai dam fak khan emergency chu an lo inenkol a. Chu Zanu thla inthok chun doctor in lo pan ṭan a ni chu ti maw? A ni. Khawlai hospital-a am in pan deu a, Guwahati-a chun? Health City-a. Aw, Health City maw? Health City-a Zanu thla maw? Aw. Zanu thla tawp tieng maw? Aw. Chu Zanu thla tawp tieng chun Health City hi Guwahati Health City Hospital-a khan an lo inenkol a, an le damdawi fak ding dam an inchaw che a ni taka chun. Aw, damdawi fak ding min chaw naw, ieng khom. Damdawi kan fak naw. Ana chu nasawkna kha maw. A na ka ti lei khan maw. Aw. Nasawkna mi pe ro ka ti a, kha chu min chaw a, kha chu ka fak ngei a. Aw. Radiation hai dam in thaw an ti maw? Aw, kan thaw a. Aw. Kan thaw zo a, chemo kan khai a. Chu doctor han hril dan tak chun i natna tuta cancer an tina tak kha chu i chuop a ni naw? Ka chuop awi lai hi maw. Aw. Chang tieng pang maw. Aw. Tuta Pamala zuk hril tang chun a natna tak chu chuop tieng cancer a ni a. Hi doctor an va pan chun ama khomin na ti hlak lei khan natna sawkna hai dam an inchaw a fak a, chun radiotherapy maw, radiotherapy hai khom an thaw a. An le chemo kha voi. Chemo chu voi hni kan khai a maw. An le a voi khatna khan i chau in i danglam. A voi khatna khan chu ka chung bek bek chun ka chau naw a maw. Aw. Ka sungin mi kho a. Kha, sungkho damdawi kan fak a. Doctor kan zuk hril a le kha chu dan ding reng a ni khan hung ti a maw. Aw. Khan ngai ṭha den ka zuk um nawk el ta a. Aw. Chau chu ka chau met, ana chu taluo chau em em chu ka ni naw, voi khatna kha chu maw. An le a kar a, a voi hnina in thaw nawk chu kar hun ieng chen am a aw. Thla khat vel a aw. An le a voi hnina in thaw nawk chun iengtin am i um, i danglam i chau. Kha, A voi hnina kan thaw kha maw. A ni hni tuk khan ka hung chau ṭan ta maw. A khan ni riet sung kha bu hlakin fak ta lo. In hlakin in ta ṭhak bawk lo. Chun hi phingkhopna met ding kan ta, chemo ti hai kha maw. Aw, chemo ka ti. Protein, ka dawn a maw, protein powder hai dam. Kha chu ka dawn thei ni chu. Kha kha ka dawn a. Thi nawna dingin. Ni riet le zan riet kha chu khawvar zakin khuma kan tal, khawvar zak hlak a nih. Harsa nai lo tuok nasa ding ti maw chuong lai khom chun. Tuok nasa ngei. Khai. Khang bak a rinum kha chu. Ka pi ngai tukin ka tuok nawk khom ka ring naw, mi tuok ding khom ka dit naw. An ni ngei maw. Kei khom. Chun hi lai hi maw. Ka thuk kha, thuk chen na ang chau chau khan hung kun thuk an ta chu. Thuk chen na ang chau chau khan ka hung thuk ta. A khan ka hung rum ni chu. In rum khan hoi metin ka hriet ta maw. Khan. Sun ni tlak le zan khawvar zak khan kan rum el an ta chu. Hi thil protein ka dawn sung naw chu maw. Khang khan chau ngawi ngawi khan ka um a. A, hieng a ni chun chu ka voi thum khaina chu tuor ta chuong naw ka ti ka ta maw. Chu lei chun kan tawp el a nih. A ni ngei chu ti. A zuk hril tang chun Pamala khom hi voi hni an khai, an khaina chena khom kei ka hang hmu ve a, voi kha chu ka hang en a. A taksa khom kha a thla hrat khawpin ka hriet a, ama khom a chau a. Chu ama zuk hril tang chun ni riet lai maw bu khom i fak naw. Aw, bu khom fa pei lo. Chu ni riet le zan riet in bawk lo chun chu mihriem khom a chau ding khom a ni reng a. Chemo a voi khatna le voi hnina kha a kara thla hni, thla khat maw um kha. Thla khat, aw. Doctor han voi iengzam khai ding an ti hrim hrim a, chemo chu. Chu, tu ta ka khai ang hi maw. Voi hni khai nawk a. Chu chun en a. Chu chu a ṭha an le voi 10 khai ding. A ṭha naw an le kha chemo kha thleng ding an ti a maw. Aw. Na chu kha kha kan thaw zawm ta chuong naw lei khan. An ni ngei chu ti. Kan fe ta naw reng reng la maw. Chu chu hi Pamala khom a zuk hril dan chun chemotherapy voi hni an khai chen khom khan a taksa khom a hung chau hrat a. Doctor hai chun a ṭha pei ding anga an lang chun voi 10 chen khai ding tia an lo hril pek a ni a. Ni sin lam a voi thum khaina ding kha ama khom a zuk hril tang chun a haw phur ta a, taksa khomin zo ding khomin a zuk ring ta naw a. Hi khai ta lo khan an um el a, ama khomin thi el kha inring el a ni naw hi voi thum. Thi el kha inring ta e. Zo inring ta lo a. Aw. A mihriemin a tuortu pa takin an zo ta naw khan chu zuk thaw dan ding um ta naw ti maw hrim hrim a. Thaw dan ding um ta naw. A le chu chun hnunga chun in tin am ka hriet danin homeopathic doctor hi an pan ti kha ka hriet dan a ni a. Aw. Chu tu nam hril hmu deu cheu hrim hrim a. Chu hi kan pastor hai an unau an hung leng a maw, zing ti khan. Chuong thu vel chu kan ei hril a le. Chuong an le hi kan veng pa khom blood cancer a na. Hi chu pa chu a pan a. Chu chu tu khin chu vawk ka khat a, vawksa zuor ngat ngat naw kan ta, a dam fel vawng ta ti thu an hung hril a chu. Chu chu ka beisei ta ang ring khawp el a. Chu chu pa chu pastor hai chun a zuk phone a maw. Chu chu pa chun doctor pa number kha lo la nei khi ta. A khan doctor pa chu kan zuk phone nghal a. Kan zuk phone nghal a le. Dar 12 hman hung ro. 12 hnung chun sukna ka nei ding a ni ta. Inhmaw den kan siem ta a. 12 kan zu nang a. Khaw lam a umna tak tu ta doctor pa hi. Ganeshguri maw, Ganeshguri. Aw, an le ama clinic anga thaw ve ni. Aw, clinic anga thaw ve ni. Aw, Pu Taram papui maw papui? A la upa naw e. Kum 50 ti hai ang vel ni. An le in panna chu kar iengzam a ni ta hrim hrim tu ta homeopathic doctor in pan chu. Voi sung china hin maw. Ni 22 vel ni ta a ti a. Ni 22 vel maw. Voi iengzam in zu fe ta hrim hrim ama kuoma chun. Ama kuoma chun chu kan pan ni chi chu kan. In pan ni chi in la fe. A zuk hril tang chun hi Pamala chemo a voi thumna chen khai ding kha ama khomin a haw phur ta bek bek el a. Chemo a voi thumna, chemotherapy a voi thumna khai kha chu a taksa khom zo an ring ta naw lei khan. Ka thi el ding a nih ti khan ama khawm an ngai, an ngai hiel a. Nisienlakhawm chuong lai zing chun hi ruol ṭha hai le pa an ruol ṭha hai, pastor haiin homeopathic doctor a thiem a um ti kha an hril pek a, ama khawm lungril taka beiseina a nei lei chun ni 22 vel a liem ta an zuk panna khu taka Ganeshguri, Guwahati, Ganeshguri lai khun homeopathic doctor a um an ti a, chu beisei tak chun an zu pan a. Hi ni 20 sung chau, ni 22 sung chau zuk ti ngei ti. A taksa khawm a danglam hrat khawpin hienga zuk en dan chu ka hriet a, nanga tieng pang ieng tin am Pamal i ngai dan hrim hrim tuta homeopathic doctor in pan chu? Kei tieng khawm ka hrat e, ka hrat chun kan pan ni ka ngei zie chu maw. Kan pan ni khan ti ro. Kei ka zan in thei naw le, ka bu fak thei naw chu ka hril a ni chu. Kei ri ta, hi ai fak zuk fak ni ta. Zana khawm in nghal ven ta. Aw. Chu a zana chun in khawm ka in nghal bawk a. Bu khawm chu chi te zuk fak nghal in chu. Ai ngei dan chu. Aw. Ka taka inthawk kan WhatsApp mail deu kan ta. Phur deuin kan fak a, indik tak tin maw. A ni ang chat chatin kan fak a. Damdawi chu chi zam pek che a hrim hrim a? Chiku. Chiku maw. Chu chu i fak deu char char ven chu ti maw. Le hi lawm a um khawp el. Pathienin mi thiem hai, homeopathic doctor hai hmangin tu chen hin a sukdam a, Pamala hi a taksa hai khawm, a hmel put hai khawm a hung danglam hrat khawp el a, lawm um ei zuk ti bek bek a hi, homeopathic doctor hi Ganeshguri-a um a nih a, hi Pamala khawm ei zuk ti tang chun dam khawm inbeisei ta lo, lo um ta a nih a. Chemotherapy hai la khawm hawphur a, hawphur el ta. Nisienlakhawm homeopathic doctor an pana inthawk chun damdawi hai hung inchaw a. Ama khawmin a zuk hril dan chun a taksa hai hung ṭha a, bu hawm hai hung fak thei a, fak hai hung zawng pei a, chun tul khawm a hung suk pei an ta naw, tul lai suk pei an ta naw. Tul hi, tul zawl kan vir hlak. Za ting le ting maw. Lawm. Exor ka lak hlak. Lawm a um khawp el hma tieng pei a. Pathienin damna tlun tling pe sien la che ei zuk nuom bek bek a. Chun hi video hung suklang nasan tak a pakhat chu hi Pamala inthawk khawmin hawm hin mi tam tak tulai lem chu cancer natna khawtieng kil kil a mani khawm a nasa ta, a tam ta a. Chuleiin chun mit lung cancer natna leia lungngai beidawng tam tak hai ta ding khawmin iemani lungril taka beiseina ei nei chun hi Guwahati Ganeshguri-a hin homeopathic doctor tuta Pamala-in a pan mek, Lalmalsawm-in a pan mek hi a nuom hai chun pan thei ding a ni a. An le ama hin ieng dam, ieng natna tieng tieng pang am a en hrim hrim a Pamal? Natna hi aw. A en deu vawng ni a ti san chu zani khawm khulai thang khawlin khawm aw. Ilai a accident-na a darna kha. Doctor an entir ngat ngat an beidawng ta thaw thei ta lo maw. Tu khawm a ban khawm phar thei ta lo maw. Chu chu khawm chu zani khan zu pan a. Aw. A lo en a damdawi chi nga lo chu. En naw mang hi a nei naw ni ti. Chun maw a ṭha zie. Sa bet khan ti ro. Hi bathroom khawm ma khatin lut thei ta lo maw. Zai awn mi ku am, an mi chel a bathroom khawm an mi chel a pum khan kan zu ni lan ta maw. Tu dam hin chu tu lek sori lak de ren ta. A danglam 22 chau damdawi la fa kan a maw. Lawm a um khawp el mak tak a ni ti maw. Bathroom fe hai khawm harsa, mani kha chun harsa ti ta. Hi a nuhmei pi Zai Awnin bathroom hai inzun ding hai khawm a chel ba ta, chunga inzuna um el ta hlak chu a ni a. Hi lawm a um khawm ni 22 sung chau hi homeopathic doctor an pana thawn damdawi hai an chaw a fak a. Hi tul hai dam hung inlawn pei ta a. Pathien a suk hrat tak zet a ni ti ei zuk hriet a, lawm a um khawp el. Pamal, iem hril sa nuom i la nei thil dang dam? A rak ka nei naw e. A mi hin, an mi hung dawnna sail. Tuta kan pan pa hi maw. Aw, aw. A address hai maw, phone number le ieng ka thaina ki khawm khan. Silma thai khawm an min dawn. Ni keini khawm chemo vawi 20 kan khai ta a. Aw. Chemo khai ta lo a thaw kan beisei ta a. Chu chu tuin Guwahati-a kan um a, ieng tin am pan ve dan ding kan ngaituo ni a nung tia maw. Nang i chanchin a inthawkin kan lo hriet dan ta. Aw, aw, aw. Na kil khawm khan mung phone. Hi, lang za a um hai hi munga nuhmei, a upa nuhmei khawm maw. Hi chu pan sar thaw ni chu. Chu chu ka pan hnu kar khat hnung vel khan an va pan ve a, aw. Ka ngei tin hriet hnu khan. Ama lem chun a sawkna falo chun in khawm in thei ta ṭhak lo. Doctor han morphine dam an chaw el ta maw. Aw. Ha kha. An va pan ve a, tu dam khun chu maw. A na ieng khawm hriet ta naw a. Bu dam fak pei a. Chun ama chu zil hawp hlak a ni lei chun. A rukin zil a lo hawp a, chu chun veng lan ta. So ni khan ngei ding ti maw. A ngei dan chu. Chu ta ding lem chun maw, zil hawp hai kha hung ṭha naw ding an a. An veng lan ta tu khawm khun, zil hawp ding kha. Aw, a ni ngei chu ti. A ni ngei chu ti. An le doctor pa hming dam in hriet reng reng am? Kei chun ka hriet naw, Rikben chun hriet. Aw, dam Rikben chun hriet ti maw. Le tuta doctor an pan tak, homeopathic doctor an pan tak hi cancer chau ni lo hi natna chi dang dang khawm a en an ti a, hi lawm um khawp el a. Hi video lo entu hai po po natna dang dang le chi dang dang leia harsatna nei doctor pan a, a naw le doctor chi dang dang pan a lo ngei naw khawm ei um el thei a nih. Chuleiin chun ka doctor pan thleng hrim hrim ka ti ti a, lungrila beiseina ei nei chun hi Guwahati Ganeshguri hin homeopathic doctor um a, tuta a hming ka zuk hril thei naw a chu. Iemani na ki le YouTube comment tieng pang khan a number hai khawm a dit hai, a dit ei um chun chu a hming le a number hai khawm ei la zuk suklang tum ding ni sien la. Hi Pamala khawm Pathienin hma tieng pei sukdam sien la, damna tlun tling chang dingin ei ditsakna ei zuk inhlan a. Le hi Pamal, vawisun hun te hun hlu tak i mi siem pek a i chunga lawm, ka zuk ti bek bek a, lawmthu ka hril ni raw se. Aw, lawm. Hi le lawm a um khawp el hi, hi cancer, a bikin cancer tieng panga natna le hi homeopathic doctor an pana inthawka Pathienin a sukdam hi chanchin ngainuom um tak hi Pa Lalmalsawm Zote, Pamala Zote in hi vawisun hun tawi te, hun hlu tak a mi zuk siem pek thei hi a chunga khawm lawmthu ka hril ni sien la. Hi video lo entu hai po po khawm iemani harsatna, cancer natna, a naw damnawna leia harsatna nei homeopathic doctor da a pan nuom ei um chun hi ei zuk hril tang khan comment tieng pang khan description khawm ni sien la, tuta doctor Pamala han an rawn tak, doctor pa hming le a phone number hai hung sie ei tum ding a nih. Kan lawm hle a nih. Le lo entu hai po po le, hi YouTube, Inbun Records YouTube channel ditsak taka video lo en hlak hai po po chu lawmthu kan hril ni sien la, in rengin mangṭha.